Ketika kalah main game. Weh, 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 di bawah, weh. Astaga, barang gappa ka kodong ultiku. Weh, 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 tidak ada nungku darah. Kenapa na mati semua ko bodoh? Astagfirullah, mati, mati ka, mati ka. Tolo-tolo, tolo-tolo. Ikut-ikut mati ka. Tolo-tolo. Mati ka, mati ka. Itu kau. Cara anu pakai kor. Ngapai nibeta mako? Minumna dulu, jangko ranna. Sana ko. Banyak tong caritanna, na ciniki dibeta ka. Banyak tong caritana, sana ko. Paham ini difitnah saya dan selutku lagi, memerku, ya Allah. Jangko pinjam, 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 jangko pernah sentuh barangku, jangko pernah mau pinjam-pinjam, jangko lagi pernah mau ambilki uangku di dompetku. Sana ko, dibeta ka, kamar yang mana sini? Sana ko, sana ko, sana ko, nampak, nampak, nampak. Oh, ngerti.